Mejo ido. Sabadama family, MC Uganda, MC CJ Mike. MC Uganda, CJ Mike. Hey, Sabadama family. Wanyutho chwech ka. Ukiro wan watimo comedy kende. To kwa Sabadama family. You know? Jonanana. That is, many people need you. Sabadama family nashi. Eno. Ng'ama nyati mukinu. Ane nyafino. Najalo. Mawa. Ukelo kune. Ukelo kune. Nashi. Mama rongo. Sabadama kinamo. Family. Saba nyongo. Samaye. Wera, ike, ike oko. Iko kuni tie oko, ikana biro kweri no. Ike. Nata tie oko ke. Ikana biro kweri. Ike. Ike la ye. Mama. Waketi tongweno kama nyen wano. Waketi tongweno. Anena, anena. Sabadama family. Sabadama family. Ng'ama nigi talent keri. Nyutho chwech. Ng'ama nigi. Nyutho chwech, Sabadama family, nyutho chwech. Wera. Ikana ke chwech. Eno. Nata tie oko tie yo mesi. Nashi. Nyalo. Nashi. Kwani we iko. Tongweno chiek kosa be? Tongweno chiek kosa be? We waketi wani wani. Tongweno chiek kosa be? We waketi wani wani. Apenjo ni tongweno chiek kosa be? Kido chiek. Ifa nene chiek. Sabadama family. That is MC Uganda one. Temu meyaka. Alongside MC CJ Mike. Alongside MC Ken. Yeah, man. Alongside MC Oscar. Yeah, man. Alongside MC Deo. Watch it. And His Excellency Sabadama Gepeke Junior, the spokesperson. Yeah, man. Tongweno ero. Family. Tongweno ero. Team Sabadama family. Kosa be? Aya. Moradi. Hata wewe ane sigiri ka. Amagi gaggya oba tegaggya? Amagi ge bagenda okufumba wano. Hii yai. Mu linnya lya Sabadama family, amagi gaggya oba. Hii yai itatokota ama haiwezi kutokota? Wewe, utafanya hizi ndio. Hey. Watatu wako. Watatu. Watatu. Wacha tuone. Amagi gaggya. Wacha tuone. Wacha tuone leo. Tongweno chiek kosa be? Ako maji kama dama. Wanyutho chwech i nyingi Sabadama family. Yeah. That is MC Uganda alongside MC CJ Mike. This is MC Junior. Yeah, man. Miyo kibiriti, yeah. Kibiriti there. Well, here. Order, point of order. That man don't look, oh. Sabadama. Kwani? Teki mamito yeko. Apenjo ni tongweno chiek kosa be? Sabadama, teki mamito yeko. Ayi kita. Joma jomako kamera me. Aha. Jukwanye na konya. Aha. Jo VIP jokinen. VIP kinen. Kwanyere jo. Tako me kwany ka deni. Kwanyere kire. Juma jite yuyo ka. Kwany ka deni. Juma jite yuyo. Ama kishireke. Sabadama family kono. Mimi upande wa madam. Aya. Jatedo kwaki, jatedo kwaki, jatedo kwaki. Kwaki, kwaki, kwaki. Kwaki jatedo kwaki. Kwaki jatedo. Chiek kosa be? Jatedo. Kama kwa mtu mwana na kama. Kechine kaje. Ojama mtu kwa kote mtu mwana kwa foto kwa na kushare. Anen. Wewe anen. Kwa tu kwa. Atem. Tem wanen. Nene kwa ya para bilio. Nene kwa ya mzee mzee. Abiria wanakaa hivyo. Tongweno chiek kosa be? Lechiek. Lechiek. Adi. Jumala na hino. Amito chamo mach. Jumala. Eka namba 7. Eka namba 7 kende. The Winners ka. Yeah. Ama tongweno chiek i dhano. I dhano. Nyaka abwog. Wanyutho chwech, nyingi gin ang'o? Jo ma Padhola. Yeah. Just, yeah. Lakini an tafadhali atimo ndiko. Them fucking pull it off. Wakina kadoro mulago rake macho. Yeah. Tamaka kwana paya. Yeah. Adi. Nyawon na nangu sara matoro kune. Ojame. Na nangu le oro jame. Mach omako. Ano se ko jame. Ijalo wang', ijalo wang'. Saba na. Ijalo wang' no. Tongweno chiek kosa? Tongweno chiek. Tongweno chiek kosa? Mana se ni mula mana ngere ma ho. Mach omako kose. Ochiek no. Mach omako kose. Nyawon na sara matoro. E acha nyo walo. Aha. Ako ba chamo no. Sabadama. Manye. Sabadama family. Manye. Sabadama family nashi. Hey. Ai gi ng'wech. Jukwa kichako tongweno, asawara wa. Jukwa kichako tongweno, asawara wa. Nashi! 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 Sabadama family! Sabadama family. Hata wewe huwezi kuona. That is MC Uganda, alongside MC CJ Mike. Yeah. Alongside MC Sabadama family. Yeah. DJ Download, Selector General, DJ OJ Mike, Nyada Ichare, Winners Bar Uganda, okuyingira nusu kasambu, viatia ku muchitundu, Ojame, Jimena. Sabadama. Wazee. Next penalty, huh? Nakuko. Yeah. Yeah, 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 yeah. Tongweno muta, oye. Yabana wana. Yesu, Yesu. Yesu. MC Uganda one, i nyinga mayuka tishibo mani Obacha system, military police soldier, watiri one man. Yeah, man. Right, Tanata. Kafu wa iko stage. Ngeni stage nebe, rokiri beri makoti. Sabadama.